Hepa mai. Atar to Ane Donyi. Ngoga mengming Blange Nermu, Kobing Blange Neri ke. Sepanga is coming ga ke. Ngo atu chong chong bo. Soga ngoga Nisi belga. Hago brega online Nisi folktale competition raga bingga bosam. Niting war mingim nagungum nadim anega mama aboga mo bo taga mo debo. Competitive maga bo bingga bo bang nipung sam. Ngo atuk chong chong lota lori lo dana. Aga bo saraga bingga bo kadusam. Damplu mermu fi king ching ching. Nyabu ba nang karto tabla karlang kardo do tede. Nyagam ba nang aching tabla chingbo gingam ping teno lonter taner chonter ter tede. Damplu mermu sangga mo vito sarga bingga bo. Habo teno ngope ako taga mo tiano. Bingtem dana, tana nga niting nagung totem da bosi, Dojang no Tani mani ga, para kosi, mana Dojang mana ayu bing do, Tani ba nang lu Tani pa. Para nem sangnem nyibu buta buta boga bangni dempong peng nyila tuno hagabar no tang dana hatang kosem ngo taga mo debo bro ba ma busi gam hida bom bing tem tana si sabor dana tem sinye do binyanyo monta do. Siya ko loe. Kerem beso bik pena. Kerem beso bik nem. Plong yu bing bo besi. Ayu em. Yu cheng yu te go yu banang plong yu bing bo. Niu bing bo si. Bangni ka ding go. Hago bangni banang pe. Hago bangni te ke bo niu bing pa. Oh. Nyayu bing bo si. Ngaluga ming nondo bolong si sedam o sera o peta o kabung o plonyu niu nyayu begarpa. Habo teno nga bing temta debo si Dojang Tani ga para ko semrik ple ko si bing temta debo si bing ming bing kerem beso bing fargik ban aruk ta do besi. Akolo e secheng besem bing ta do. Beso chengchi ne ga chene abang yong yong gar ne ba. Chengrem ne ga seki ling ne ba. Oh, chengmang ne ga Dojang ling ne ba. Chengjer ne ga pingpi ling ne ba. Chengtung ne ga sebe ling ne ba. Chengko ne ga Robo. Chengkrung ne ga ngo Tani ling ne ba ai. Habo nam Tani, Abo Tani. Aruk bing nam Abo Tani ga nyofang. Aji gar yang na tamang mi ona niang long mang ling na niang long mang hiru nga sa ki lang na apu ro mo bo ngion na. Si toba na aruk la tosa ke. Nga bing tem da bo lambe si. Abo Tani, cherpolong ju nam yona besi, Pungi Talong ling na mo. Kago ga Pungi Taking, Pungi Taring. Abo pe bing do, ungking su man. Nga Nisi bella, ye melang nedi to bo, mana, bing flara mo, ungking su. Abo Tani, cherpolong dinam yobo besi, Pungi Talong ling na, Pungi Talong. Hame dana ga agi iri blok teno nyeyo pa. Nyeyo re so Abo Tani mleda mleda kena. Hiyem tau suku, tau pok mo, tau da pui di ram ram bo. Rachang yegele. Teso Pungi Talong do banang. Ko kena Pungi Talong ga so ming kena. Agu aga nga sedem sera ga le la aku ga nga beku. Pecheng adung dempom. Sedem sera ga dempom pecheng adung. Oh, na kebe petang lap. Kapno dongre kuo, Abo Tani bingna. Moke kau Pungi Talong. No sedigo, tamro fi reme pa kena bung pitang cham ge kena. Nongam abong ching mo kemo, dobo kemo. Ke inde keju. Bingdo so Pungi Talong bingna yu. Moke Abo Tani yo. Ngo sedigo sedem sera ming lape. Kabung peta ming lape. Ngo dopeng moke. Nem ngo bilak dena ke. Ngo abang ping pim ke bilak dena. Ngo lekep pe doyo moke bing. Habo bing peno. Ngo selo ibang yoram ke. Sedem te si firam dong gembo sekong besi rana ya pene go. Dopa ka hindu bo dopa ka ngo besi ming chong ya mo nu. No yep ngo na aram me sedem so dong gem sekong so dong ra ban. Ke so dem berek rang ta ngo so galing ke bobi. Abo Tani tape ke no in kena. Yep ngo ga aram mo. Sedem te so dong gam jai, sekong so dong ra jai. Abo Tani sodam berek dong ku kena ku gechi kamo, kena ku gechi kamo. Logna so, logna so, mlechai kele, Pungi Talong. Sadam lo film dong gam bom sakong rana ya pin minja tekeno. Sodam ba kena tachek ro ya ga afam, fing kena afam adang mo patung le keno. Holo kena. Lagap fik do le keno. Pungi Talong ta so siram ta. Pungi Talong siram do so. Pungi Talong siko ta so iulam ko nyigang iweling na ba. Ta so siyo do so. Pungi Talong ka ari sem hanang no pa. Habot no hanang mabuk dung ga pa. Oh, karagam salunga no na salunga abla pa. Bangni kaongo. Agik mete no pena. Abot no kejak sa banglu agik dengga. Abot no kam Abo Tani. Alo tung ye fi, alo manya mara. Fi ma yanga kao wa tamro fi remla. Pana la deme bi le kenam. Bro ping pino su kena ai dor me kena ngam bi chi kamo. Ping chi magala kono tung tanano. Tauda. Uda na dirim ta doga sai teso. Mloche tache tau pona. Tache langanang pena chekra mo, chesep mo, chebe mo, chelang mo, mloche tache. Nibo si alo ayo, si tang mo deke, bingdo, Abo Tani bingna, beneng. Ke nongtong bito. Ming nem mloche tache bing na ma beneng mo gola nyelo la ajong bi bo. Abo Tani bing na nem ngo la aram bik bi bo. Bing do mo la kala tesom mloche tache bro ping pim. Nongtong po bi. Nongtong do so Abo Tani. Mloche tache, tado la aram wik lekna. Keja ka bom mloche tache, la alang pena. Konya su to mano ai ta jeng mo ban. Babor na taping bro ping pim. Kajo be gar kom bing pena. Abo Tani leplang parpaku. Leplang parpa kena. Ena mingla mingnying mingcho plukla pluknying pik plukchoku. Chengklung naga na Tani go dam gertek eba, chengjir naga pingpi dam gertek eba. Mingla mingnying mingcho plukla pluknying plukchotu. Leplang parpa na kem aping pingkam pe dorik tek. Prebo galing nam papum pe dosi tek. Nyavangam pe yorik tek. Rada da kuso. Mingla mingnying mingcho kabo. Abo Tani so, bro ping pim, ama matung pulak pena. Ama matung pulak na de, mola kala wardang blang na, agala ba pijar gaya mo. Dongjeng ra alang blang bosong malak ya. So Dongjeng ama guling bi pena. Dongjeng ama guling na, Dongjeng tangu ga kao yang ama ga kebi pena. Dongjeng tangu ga kao yang ama ga kena kem. Dongjeng ga kap keri ke kena. Ria je ja ke tajuk guru ga gabo si rang no ga farbo si ni. Sondo, sondo um la la blung damo. Dongjeng kao tangu ga. Kao yang ga blung damo sondo om. Kingjo pum la la ku semdong lu tabo honyo na bo si bong ru gabo rang no far. So sondo kingjo pung ling do so. Abo Tani ching mo nga ba amang na hame aming no bi tenu. So Abo Tani ya kaom Dongjeng karlang rang kotang pa. Bebo bing nem sopa ngeluga Abo Tani ga clear ma bo besi. Ngomo nem taja geri ga na Dongjeng tang ga kau yang do bu. Ga kemo ba ngomo bro ping pisu bing na ngeluga bengni nyebu ga buta buta bo ga sangri rope sangri rope bing na sangna tang na bang na sangkeng sangri bing na. Hanang abon people gan chi bing dom long tem ta do penang ngeluga yapam iu dong genge. Sangri ngeluga tang dabo si peng nyele tu no. Sabor no tu do. Saga bo Dongjeng no Tani ga mama parap rako sangda tengar rako si sebo do pa. Ho. Kap gena besi kekik ne ni ke kelo ato nyedi ga si odo so. Ato nyedi ga nyedi si nem terngem bo si nem keja ka bo bro mer ni singa ga ado go. Noko sebom sebesem ga ado haring bo. Abo Tani ato nyedi ga si om pro om ga anem. Regleng bo sang nem Dongjeng no lawing ming no do nem Tani em la dai do. Sebem ato nyedi ga sene iu ne me Dongjeng taling po me teno saling siling pa saling ming nem. Yapem iu si dai do Tani ngem. Ngeluba bo flang dra le no. Ngeluga nyebue keja ka bo bengnim ngelum do nem. Iu ga pale pala do nem. Nyebu pepetung teno kangsang nyebu bute gam te bute bom sengkeng sengrik teng peng nyela tu jep mo dena. Sem bro ber me sengsi geng si bono ngani si bro ber me sengsi busi gam si da bono. Abang ga abo ga nyeng ne nyedang ga butung gamtung nedi so ba me petito no kalam pe kajo pe sempeng nyela tu nem habu si da bono. Reteka nga niting warminge. Bedeng nyerung la dong du du la firam nyerung la taram tar la bongo bing tem ga dena ke sem tagap chiring pano. Bro ber me sengsik gengsik bono manggap teka. Ngo nga niting warming negrung sem so ka go bing dena ke. Ater to Ane Donyi.